Welcome to YouTube channel Ikan Salon Pagar Alam. Mantap, kan? Korban bunga apa? Korban leng. Udah mengkeluar. Jangan dia post ini, eh. Acak kalian ngiri, mengiri, eh. Ini, Pak, konten di sini. Pak, penonton juga. Di Batak juga, Pak. Jangan dibakar. Oh, kena lawan saja, ya. Udah kami ini masuk TV, oi. Kau jadi oleh belakang ya juga gitu. Boleh makan, boleh. Ayam. Mana makan? Ada 5.000, ai. Cara cai, bekas cepat dia kabar dulu. Turun dikit ni. Kurang ajar, nang. Kurang ajar, no. Ni. Hai. Hah? Jemur tangan deh. Kira dah. Sini, Mar, makan lemak dulu. Cuba, cuba. Habis tadi, eh? No, cepat. Cepat. Au, mau kedua, andi buka tu. Jawa. Jawa, Talang Pisang. Talang Pisang, Talang Nangka. Pohon masa piring, ya? Pohon masa piring. Jadi mantap nian. Au. Kili anak, eh, misi undangan. Au, eh. Sini, mana Miko? Sini. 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 Cepatlah keluar. Oi, nung ujan. Oi, sopirnya, yuk. Arah pulau kami ni. Oi, arah pulau. Balik lah, ya. Balik lah. Salam, ya. Kita ngebat pulau di anu, di sore. Aku. Ngebat sorenya, ya? Dok, ya, Pak. Udah tahu, kan? Ada, ini ada. Dia, nih, kinan benar, nah. Apa, pelajaran. Apa, itu peraturan. Oh, belum ada. Ada, doyan aku tujuh pelajaran. Oh, iya. Pasti. Oh, iya. Sing rendang. Mana dia? Kita mau bayar. Di mana? Sini. Hei, Akil, ya. Ini. Oh, masuk TV. Tebok di toki naik. Di depan dulu. Ayu Ingki, kamu dek biar katanya. Nanti ngulang, nanti ngulang. Oh ya, oh, hilang. Aduh, aduh. Kamu ntar situ, muter. Giliran nyebrang ini, oh. Ibu kan yang ambil gitu, eh. Ibu kan yang ambil gitu. Nah, masuk di video. Suara ni dang. Wala nong ni. Ang ade. Lu nak suruh apa? Kami jangan cari non. Sini dek, tinggal dek, tinggal dek. Ikan lain. Jangan dulu keluar. Ini pagi. Kita ambil aku di kuali. Ini kolom. Wah, semua di depan tu, langsung ke belakang ni. Ada aman. Suruh kalau di ini juga, aku iri kena aman. Kalau di sini, oh, okey lah. Aduh. Jadi wajar makan ke belakang ni. Yang belakang tu. Ini masak apa ini? Oh, ini dua. Ram, ini lah piti. Ya, masih betul gitu. Baju, dek. Mana kan ini? Minum nak pucuk. Itu ya. Sehat. Nanti ni. Cuka kami mas piring tadi jemur. Oh, pulo kilo. Ya, sandung masang. Nah, ini tempe yang mendal ke bah ini. Anu, darah deh. Aku. Oh iya. Oh, ini semua ini. Ya, Pak, Dina banyak menang deh. Banyak. Makelah menghina ini dia. Nah, ini je. Aku lah udah. Nah, kami lah minta. Nah, ini dia. Nah, nah, ya. Cukup dah, deh, ai. Dek ikan, dek, sini kan dia. Dek, sini, jauh. Oh, di ikan. Oh, masuk di sini, masuk ke sini separuh. Nah. Susur, baru sini, eh. Ini punya kami punya, Bu. Mana kita ngapa? Kalau masuk ke TV. Gila, emang keluar pas ikan. Ayo, ayo, masuk ikan, kakak, adeng-adeng. Kata cantik-cantik masuk. Ada yang timbang anak pula. Hei, kau jangan masuk ikan. Timbang anak pula je, yuk, eh. Au. Ini baju abang Star tu, apa jadi dia tu, deh? Dia keren itu. Jangan dia dong buat. Au. Ngapa api kau bergerak? Nak noleh ni aku situ. Kalau makin aku, jangan ini didapat, Kak. Kamu tidak dimakan. Kita memberi. Aku ketemu kalian ini ya. Ambil ini, anu. Ini, anu. Ading itu, ini dah bunyi, ini. Mulut tu kok kayak Mangke, ukur ke tadi semua. Dai. Lagi. Deh. Ini trip ini, ini entah, ini. Ini. Jadi, eh, mula ngilet timbang Lampung jauh. Inilah, kalau terkacau, pulang lagi tema. Mek. Ini makan ke, Mek? Tak. Kan dia beri garam tu. Ada saja. Jadi udah masuk kayak ke uang. Ini jagung yang minum ya. Hai, Mak. Itu maringan, eh. Maringan ikan dia. Nah, lo ngomong jauh, jauh. Ada di kamera, bukan kamera kamu. Hai. Nah. Lo mulai, eh. Cut, cut, cut. Kopi tu, Bang. Kopi tu, Bang. Ini ngiring ka jemput pantauan, kawan, dah. Iya. Malas, dah. Gila, dah, apa? Aku punya kami bagian tadi, kalau kan. Kami lagi dapat. Wah, masuk TV kamu makan mana? Paling di ciri, oi, si anu, sedekah mana? Si anu. Masuk TV so. Gatal. Nah, itu dah lama. Oh, ini. Aduh, aduh, aduh. Hidup kaya. Kemarin kan ronda. Ronda. Kotornya, Mas, betul lagi mana? Lagi, ambil lagi. Hah? Ada ini. Ada ini. Kita apa lagi? Wah, lepas itu. Pula, tadi lah kuat goreng pula, kata borongan, borongan ini katanya. Apa dia? Ngapa kau minta tolong aku, Nek?